बढ़िया फिल्म है। ऐसी भाई सीडी है ये। बढ़िया, बढ़िया। अब खत्म हो गई ना ये। कैसी लगी मेरी लड़कियां? बढ़िया, बेटियां भी बढ़िया है, फिल्म भी बढ़िया बनाई है। पर सुन, मैं अभी भी बोल रहा हूँ, ये लड़कियां ना ज्यादा नचानी, ना ज्यादा पढ़ानी, पर ये ब्याहनी। हाँ, वो ब्याह देनी मैंने। स्यापा नहीं रखना। वो तो तन्ने करना ना अब रिश्ता, तन्ने बोला। ओ, मैं ले आऊंगा, रिश्ते ले आऊंगा, कल ही ले आऊंगा मैं तो। कल ही लाने? ओ, मेरे पास बड़े बढ़िया बढ़िया रिश्ते भाई। अच्छा। ओ, तू मत फिक्र कर, अब मैं फिर गया आई फिर? मैं गया। चल मैं ले आऊंगा, बस उनको आज ही बुला कर ले आऊंगा। कर? अच्छा फिर। ओ, ठहर, ठहर, ठहर यारा। हाँ भाई। वो पैसे तो दिए ही नहीं तूने, जो पैसे तू सवेरे का बैठा यहाँ पर। उनको दे दे पहले अभी। कौन से पैसे? ओ सुबह का तो बैठा यारा, पूरी दिहाड़ी खाई तने। बुद्धू ने जो दिए थे। हाँ, अब सीडी भी दिखाई, उन पैसों को दे। मैंने सोचा तेरे को याद ही नहीं रही भाई, तेरे को भूलने की बीमारी भी ना। ओ पैसे नहीं मैं भूलता ना, पैसे तो मैं भूलता ही नहीं ना। ये करिए ठूठे जरा अंदर को। मैं तो सोचा था भूलने की बीमारी है तेरे को। अरे नहीं रे नहीं, खोल खोल, जल्दी खोल। ये लो, ये दिए उसने 50 पैसे। हैं? क्या हुआ? सवेरे देखे थे उसने जेब से गिरते हुए आपकी। तू क्या बोल रहा था फिर? उसने कहा कि दिए चे भाई बुद्धू ने, ऐसा बोला उसने। 50 पैसे दिए हैं। 50 पैसे? ओ, मेरे पास तो इतने ही दिए भाई। ओ यारा, ऐसा पता होता तो तुझे यारा, अठन्नी के पीछे मैं तुझे 2 रुपए की कोई चाय पिलानी थी? अब वो तो भाई भाग की बात होती है ना। जाऊं फिर मैं, वो रिश्ते लाने हैं। गल्ल सुन। हाँ जी। ये तो हुई बात। हाँ, हाँ। वो रिश्ते चाहिए, तेने बढ़िया लाने, देखना। ओ, रिश्ते ले आऊंगा मैं अब बढ़िया। नहीं है फिर मैंने तू ओ। फेंटना भी। ओ निकल, ओ निकल। जल्दी जैसे जाता हूँ, बोलना पड़ेगा ओ, उनको भी। निकल। अच्छा फिर। ओ, चलो वैसी सही। और डीनू भाई, ठीक? कौन है? बागू भाई। हाँ, वो रिश्ते की बात की थी ना। हाँ जी, हाँ। तो प्याकड़ू राम जी हैं आए। आए? आ जाओ, आ जाओ प्याकड़ू राम जी। मैंने सोचा मिला देता हूँ। आओ, आओ, आराम से, आराम से। हाँ जी। ये कौन प्याकड़ू जी है ये? सामने खड़े हैं। नमस्ते जी, नमस्ते हो। चरण बंदे। ओ, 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 ये कैसे कैसे हैं? शरीफ आदमी है बेचारे। शरीफ तो होंगे जी, ये तो उम्र के भी हैं बड़े भारी। हाँ, हो गया हो। नमस्ते भाई, थोड़े। चरण बंदे। ओ जी, ओ हुआ, चन्न बंदे हुई भाई। शरीफ आदमी है, भोले बेचारे बिल्कुल ही। अच्छा। नमस्ते। नमस्ते जी। चरण बंदे। हो गया जी, हो गया। हाँ। ओ हुआ महाराज चन्न बंदे। कैसी चन्न बंदे है ये? आओ भाई, बैठते हैं। भाई जी, हाँ जी। नमस्ते। चरण बंदे। हो गए भाई। ओ बस यारा भाई, चार बार तो की तूने चन्न बंदे। अब ऐसे कैसे किए? चरण ही घिस देने तेने मेरे यारा। नमस्ते, नमस्ते। चरण बंदे। ये थोड़ा बस यारा भाई, परे कर इसको। यहाँ बैठो नीचे। थोड़ी पी हुई आज ना, पिया है इन्होंने, लगा है मैंने पता। शरीफ, भोले, भोले हैं बेचारे जैसे यार वो। भोले तो होंगे ना जी। हाँ जी, हाँ जी। नमस्ते। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, बैठो यार भाई। चरण बंदे। ओ हेलो, चुप रह बैठ के। फिर मैंने अंग्रेजी बोलनी ना, तब लगना तेरे को पता। ओ, नहीं, नहीं। अच्छी नमस्ते हुई यारा। ओ, नहीं, नहीं, ये शरीफ आदमी है। हैं? ओ बागू भाई, ढंग से बैठा यार। ये, नहीं, नहीं। नहीं, इसने किया है मेरे को तंग। बैठना, बैठना भैया, यहाँ, यहाँ बैठना। सीधा बैठ यारा, ये टांगें कर सीधे। हाँ। शरीफ आदमी है फिर ये बेचारे, भोले जैसे बहुत। भोले तो होंगे ना ये। हाँ जी, हाँ जी। नमस्ते। नमस्ते। चरण बंदे। हाँ जी। परे हो जा। ये कर रहा तंग मुझे, देखना बागू भाई। नहीं, नहीं, तंग नहीं। बागू, पीते हैं आप? नमस्ते, चरण बंदे। देखो इसको। अरे। भाई जी। क्या हुआ? नमस्ते, चरण बंदे। बाबू भैया, ऐसी कैसी चन्न बंदे हुई यारा? तंग क्यों कर रहे हैं मेरे को? तू भी रख इन टंगड़ियों को अंदर। और सीधी तरह बैठ यार, तू कैसा है ऐसा तू? शराबड़ा पी के आना तुमने? मार ना दे भाई, रहना है अपना। मार थोड़ी नहीं रहा हूँ, मैं तो उतार रहा हूँ। ये शरीफ आदमी बेचारा जैसा। नमस्ते हो। कर तो दोबारा। नमस्ते। ये ले। चरण बंदे। तेरी नमस्ते। सीधी रख इन पैरों को। बाबू भाई, क्या है हिसाब किताब, क्या हुआ? ओ नहीं, नहीं, नमस्ते। तो ऐसी बात, बंद कर। बात है ना ऐसी, हाँ। इनको भी थोड़ी बीमारी भी है, इनको बेचारे को बीमारी। नमस्ते करने की। गल सुन भाया, मेरी गल सुन, सुन, प्याकड़ू भाई, अब देखना मुझे। नमस्ते, ओ, मुझे, चरण बंदे। मुझे देख, मुझे देख। नमस्ते, चरण बंदे, नमस्ते, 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 नमस्ते। ये हुई 10 नमस्ते। तो अब तेरी सारी नमस्ते दी वापस, तेरा मेरा हिसाब हो गया भाई पूरा। अच्छा, हाँ। एक बार फिर। ये रख परे, ए, टंगड़े रख परे यारा। नमस्ते, चरण बंदे। हाँ, नमस्ते, कैसी नमस्ते? हाँ? ये नमस्ते है कि अनोखी बात है यार। हाँ? और के घरों को आना नमस्ते नमस्ते, जिंदगी में नहीं मेरे को कभी ऐसी नमस्ते हुई। नहीं, नहीं भाई, मारना नहीं है ना। मारना नहीं है ना, तो तू भी ये रोज ये नाक पकौड़े लाता है मेरे पास कहानियां। ऐसे मारूंगा मैं। ये है बीमार बेचारा, इसको है ये बीमारी, ये नमस्ते करने की। इसको दूर रखिए मेरे से, अब देखना। अब नहीं करेगा ये। दवाई खा ले भाई, ले, ले ये गोली खा ले फटाफट। ये गोलियां दी उसने अपने मेरे पास, ले, खा ले, खा। खा। हाँ, बस अब नहीं करेगा नमस्ते। की ना? हाँ। ये सोठा तोड़ दूंगा खोपड़ी पर। हाँ भाई जी, घर तो बड़ा सुंदर है, मक्खियों का फार्म खोल रखा है, अपना है? नहीं, उस डोले राम का है ये, सीढ़ी बनाने को लिया उधार। अपना नहीं होना, तेरे बाप का होना ओए। हुक्का तमाकू मैंने अपने घर के अंदर नहीं पीना। क्या आवाज हुई हो इधर? अरे हैं? भाई जी, होगा कुछ। टंगड़े कर सीधे। हाँ, अच्छा भाई जी, लड़के कितने हैं? एक। अपना है? अपना है। नहीं हो, नहीं यारा, आवाज तो है बाबू भाई, वो टंग दे यारा। ऐसे होनी, कुछ ऐसे आ रही होनी आवाज। आ तो होना, ऐसे ही होता है कभी। यहाँ रख मेरा डंडा। लड़कियां कितनी हैं? दो है। अपनी है? अपनी है, ओए, अपनी है। ये अपनी, अपनी क्या कर रहा है? नई बीमारी आ गई क्या? ओ नहीं, नहीं, ऐसे ही बोल रहा है ये। आप इसकी बात छोड़ो, आप अपनी बात बढ़ाओ ना आगे। दो ही हैं। अरे, दो की याद है ना मुझे, बाकियों की याद नहीं मुझे रही। नहीं ओ, नहीं यार, आवाज तो आई। ओ नहीं, नहीं, कुछ तेरे नहीं में है ये भाई। ओ नहीं, नहीं भाई जी, कुछ नहीं है। नहीं ओ, नहीं, चलो, जैसा हो। ओ नहीं भाई, ये देख, देखो आप। कुछ ना कुछ तो निकलेगा तेरे पास। ओ नहीं है भाई, ये बैठो भाई, ये बैठो। ये भोला आदमी है बेचारा। हाँ। और रिश्ते की बात करो आप जरा अपनी। पैर चक परे को। तू भी रख यार बाबू भाई, सीधा सामने, ऐसा, ऐसा सामने बैठ। ठीक है, ठीक है। सामने बैठ। मेरे घर में नहीं ऐसे बैठना टेढ़े मेढ़े। भाई, बात है ना ऐसी। ऐसी? मेरा भी है एक लड़का। होगा ना? उसका नाम है तराकड़ू। खुद प्याकड़ू ना, बेटा तराकड़ू। हाँ। तराकड़ू, प्याकड़ू। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। नाम रखे कहाँ से? हाँ, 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 हाँ। तब गांव के नाम से जाना। हाँ, इतनी बात भाई जी। नहीं कर रहे थे तो। हाँ, तो फिर? तो ऐसा है भाई जी। जी। एक लड़की दो, दो है ना आपके? दो है मेरे यारा। एक लड़की, धीरे धीरे। हाँ, ऐसा है भाई जी कि एक लड़की दो ना फिर मेरे लड़के को। ओ। तो भाई जी, बात है ऐसी, घरआली मरने के बाद फिर मैं भी हो गया अकेला जी। हाँ भाई जी, तो एक दे दो फिर मेरे को। क्या बोला तूने? क्या लगा है वो बोलने? ये शरीफ आदमी है बेचारा। बावला है। वो नहीं, एक ही घर में होंगी ना। एक लपेड़ा पड़ा ना। नहीं, नहीं, एक घर में ही हो जाएंगे ना। तो तेरा पेशाबड़ू बना देना मैंने देखना। अरे भाई, दोनों बेटियां हो जाएंगी, दोनों बेटियां होंगी ना एक ही घर में, एक ही घर में भाई। तू क्या लगा है पकड़े? शर्म नहीं है तेरे को? नहीं, नहीं, बढ़िया रहेगा, शरीफ आदमी है बेचारा यार। अपनी लड़की देनी है मैंने, इसको देनी मैंने अपनी लड़की। मैं बोल रहा हूँ भाई। इसको देनी, बोल, तू भी लगा कैसी ये बातें करने यारा? बागुआ, तेरा दिमाग नहीं है? ओ, सुन। निकल जाओ मेरे घर से। ओ, नहीं, नहीं, सुन लो भाई, ऐसा ना। निकल जाओ। ऐसा ना। तू भी निकल जा। भाई साहब। क्या भाई साहब ने? कैसी भाई साहब? वो भोला आदमी है बेचारा। क्या? वो भोला आदमी। किस चीज की भाई साहब? हैं? हाँ, बस वो। अय्या। निकल जाओ यहाँ से। परे क्यों नहीं निकलते तुम यहाँ? ओ भाई। तू मर परे मेरे घर से। हैं? शर्म नहीं है इन लोगों को? इस बुढ़ड़े को देनी मैंने कॉलेज पढ़ने वाली लड़की? हैं? हरामजादा, बिगड़ा हुआ कहीं का। दूसरी बार मेरे हाथे में आया, तेरी टंगें काट कर परे छत पर ना सुखा दूं, मेरा नाम बिगड़ू राम नहीं। हाँ, बात बनी यारो। याद नहीं कुछ ये रखता, लगा भूलने यकायत। याद नहीं कुछ ये रखता, लगा भूलने यकायत। देखो उठा ये पहाड़ का, जलवे दिखाए यकायत। देखो उठा ये पहाड़ का, जलवे दिखाए। शाबाश, हाँ जी माम जी, शाबाश। यहाँ भी, यहाँ भी, अभी साथ में करो। शाबाश। अब हुक्का दे दो, हुक्का। हुक्का, हुक्का, हुक्का। अब लगे ना पता। जल्दी दो इधर मामा।